Cjant 25. Il lari, a la fin da li sô peraulis, li mans mostrât al veva cun dutis dôs li fighis, sigant: «Ciò, Diu, eco chi li tô misuris.» E subit mi erin lis bissis amighis, parcè che una il cuel a ghi veva insiarpât come par dîsghi: «Nuia pi ti disis.» Un'altra ghi era zuda tor dai braçs, e leât inta un grop cjâf e coda a lâ indavant, cussì che nol varès mai pi nuia scjassât. Ahi, Pistoia, parcè no stâtu pensant di insinisîti e di fâ colâ i to mûrs, che don pal mâl la tô siminsa a va indavant? Inta stu infier, ta nissun dai so circui scûrs, nol è mai stât cuntra Diu spirt cussì rogant, nencja chel colât a Tebe jù dai mûrs. E par sempri mut al era zût via scjampant, e jo jodût i vevi un centauri dut rabious, che «Indà che al è il crût?» al vegneva clamant. I no crôt che Marema cussì tancjus schifous di madracs vût a vès come lui inta la schena, fin lì che om al pâr, di ducj i colôrs. Davou da la cadopa, inta la schena, cu l'alis viertis, poiât al era un dragon, e chel al brusa ognun che il casu lì lu mena. Dit al veva il mestri me: «Chistu al è Cacon, che sot la pica dal mont Aventin, pi voltis un lac di sanc fat al veva il bestion. A nol va cui so fradis pal stes cjamin, pa la trufa che l'imbrojon al veva fat di chê gran mandria che vût al veva visin.» Alora il so fâ da furfant si era fermât sot li menadis di Ercul, che forsi 100 a ghin veva datis, ma doma 10 ghin vevin bastât. Lui il parlava, che l'altri lu jodeva zî. Dut a un colp trê spirts a erin lì capitâts, che né jo né lui necuarzûts si erin lì par lì, fin che sigât a vevin: «Come i sêso chi fra i danâts?» Alora il nustri parlâ i vevin smetût, e viers di lou atents si erin voltâts. Jo i no ju cognossevi, ma era sucedût, come che a era tanti altri voltis capitât, che prin na roba, dopo n'altra i vevin sintût. E cussì: «Cianfa, 'ndulà che al è restât?» Jo alora, par che il duca al stes atent, il me deit da barba a nâs i vevi poiât. Adès tu, letou, di crodi sta ben atent, che chês ch'i conti a no son maraveis, che jo stes ch'i li ai jodudis li crôt a stent. Mentri ch'i jo a lou ghi alsavi li seis, un grant sarpint cun seis piês si veva butât intor d'un di lou, e svelt come i pinseis, cui piê di mieç la pansa ghi veva intorgolât, e cun chei davant i braçs ghi veva cjapât. Li mosselis pure ghi veva dopo ben becât. I piê di davou ta li cuessis al veva slungjât e la sô coda tal mieç ghi veva metût, e davou la schena di nouf distirât. L'edera sù par un arbul i no ai mai jodût ch'a si rimpina come st'oribil fiera, che intal cuarp da l'altra si veva incjastrât pardut. I doi cuarps si erin dopo unîts come se cera cjalda a fossin stâts, misturant il so colou, tant che nol pareva pi nencjun chel ch'al era, come ch'a si forma davant dal brusou da la cjarta un colou ch'al è tant scûr ma ch'a nol è neri, encja se il blanc al mou. I altris lu vuardavin, ognun puc sigûr, e sigant: «Ei là, come che ti stâs cambiant! Jôitu ch'i no ti sos pi doi, né un pûr!» Za a stevin i doi cjâfs doma un doventant, a someavin chiscjus dôs figuris miscjadis inta na musa, e no pi dôs da chi indavant. Doi braçs si erin fats da cuatri menadis, cuessis cu li gjambis e pansa e pet in robis mai viodudis si erin cambiadis. Anulât l'era ogni iniziâl aspiet, né doi né un st'imagjin sformada pareva, e plan si veva movût ta stu stret. Com che la sbissa sot da la scoria granda dai dîs caniculârs, zint a na nova brusa a va scjavassant la strada inta na lampada, cussì al pareva, vignint viers la pansa dai altris doi, un madrass impiât, livit e scûr com na barba grisa. E intal bugnigul, là che par prin al ven supât il nustri alimint, un di lou si veva impirât, e davant di lui al era subit dopo colât. Chel impirât, sidin, al veva doma vuardât, anzi, cui piè fermâts al sbadaiava, come che sun o fievra lu ves tacât. Lui il sarpint, e il sarpint lui il vuardava. Un pa la plaia e l'altri pa la bocja fum a soflavin, e il fum si scuntrava. Ch'al tasi ormai Lucan, ulà ch'al tocja dai puors diaus di Sabel e di Nasidio, e che ben al sinti se ch'a ghi va dongja. Ch'al tasi di Cadmo e d'Aretus, Ovidio, che se chel in madrass e l'altra in font poetant al convertiss, i no lu invidia jo, che mai, ma mai, dô naturis front a front al à tramutât, cussì che li dô formis a cambiâssi di sostansa ghi àn fat front. Insiemi tignût si vevin a sti regulis, che il sarpint la coda al veva inforcjât, e il ferît strinzût al veva ben li talpis. Li gjambis, pur cu li cuessis si vevin tocjât e incolât, cussì che dopo un puc la zuntura, zuntura no varès pi someât. La coda rota a cjoleva la figura ch'a si pierdeva intal omp, e la so piel si feva mola e chê dal omp dura. I braçs, jot ben, si ritiravin sot il cuel, e i doi piè dal madrass, che curts a erin, tant si slungjavin cuant che chei a zevin sot piel. I piè davou a si intorgolavin doventant il coso che l'om al plata, mentri che dal so puar omp in doi si fevin. Intant che a l'un e a l'altri si cambiava la fumata in colou nouf, e ghi feva vignî il pêl sù par chi e par lì ghi deva na lissaduta, un a si era levât e l'altri si era colât jù, ma sensa distudâ chei trists di fanâi, che sot di chei ducju doi a cambiavin musu. Chel dret, tirât si veva viers li tempis assai, e di duta chê roba che là era suda, l'oreli si vevin formât, che vût nol veva mai. E da la materia pi indavou restada, cun pucja in musu un nâs si veva formât, e cul rest na bocja d'omp i era formada. Chel poiât, il musu indavant al veva slungjât e li orelis ritirât dentri dal cjâf, com che da un lacai a ven cussì spes fat. E la lenga ch'unida era e clâf di tant rabascjâ sclapada si era, e chê a forcja intal altri sierada si era, e il fum fer da sclâf. L'anima, che doventada era bestia, a scjampava subulant par il fossât, e indavou ghi va l'altri, ch'al spuda e il tabaia. Ma eco ch'al veva li spali novi voltât, disint al ters: I vuei che Buoso al zedi, e ch'a si strissini ben inta stu busât. Cussì la zinia di sta bolgia jodi mutâ e tramutâ pudût i vevi, e ch'a mi scusi il nouf se sempri sclet i no pol essi. Confûs i miei vôi mi era capitât ca ch'a fossin un biel puc, e il me spirt pûr. Jo stes ju vevi ben jodûts zî via di ca. Fra lou al era Puccio Sciancât par sigûr, e lui al era l'unic da li trê figuris la forma di prima a tegnîssi dûr. Chel altri al era chel che tu, Gaville, ti planzis.